Kana ginau tumenge dren, hoj o Jesus ap o menšende penas. His i dives, koj vas i čačepaskro paš o Jesus. Un kova pučas lestar čomoni, te džinel lo, har gosro o Jesus hi. Un job pučas lestar: Sikepaskro, hoj hunte krap me, te lap o džipen, hoj gar pre herela? Penas o Jesus leske: Hoj penel tuke o Debleskro lab? Hoj hi kote čindo? Penas ko morš: Tu hunte kames tiro Debles o celo džijestar, mit tiro celo džipen, mit tiri celi zor un mit lauter, hoj tu džine. Un koles, kaj dike, hunte kames har tut kokres. Penas o Jesus leske: Tiro hi čačo. Kre lauter jake un tu džive. Un ko morš pučas pale: Kon hi kova, kaj me dikap un kamap? Un o Jesus penas ap leste: I morš vas dran o foro Jerusalem un kamas te džal an o foro Jericho. Un i čorepangre peran pral leste. Dan les, lan leske lauter krik un mukan les paš mulo čito. Ap koj ciro džas i rašaj ap ko drom. Har job kol moršes dikas, džas lo dureder. Nina i morš, kaj budrel an o Debleskro baro kher, vas koj, dikas les un džas dureder. Pale vas i morš dran o them Samaria. Kova hi i vithemari. Un job dikas koles, kaj ap o drom čito his, un les khajtas ko morš. Job džas paš leste, čoras džet un mol kote, kaj job dino un čindo vas. Un pandas lajndiga kote trujal. Pale hadas les lo ap peskro graj un anas les an i kerčima. Un dikas, kaj vel les sopaske un chapaske. O vavar dives tajsala das lo duj rupena beme o rajeste fon i kerčima. Un penas: De les chapen un piben. Te hi o lovi gar doha leske, dau tut buteder, te vau pale. Un o Jesus pučas: Kon kol trinendar dikas koles, kaj dino un čordo vas, un džas paš leste? Penas ko morš: Kova, kaj kamlo ap leste his. Penas o Jesus leske: Dža un kre kova nina jake.